Diggoo waama, diggoona beetoto? Geesina'ona shuchet Kafi Televizhiine dabbechina'o, hanaachich Kafi Televizhiinoche qanniit haanena'on yecha giddaton. Haanena'on giddiibeetoshna tookkii yagemota, ante naf qartaanee ciiroch beddaha tookkii yagmo. Shichoona qaamnee haanena'on. Tophiyee shoyee booyee komishiino Gud 8 2018 maaree naatooche kotti komishiinoona bariita kachit shimittee ajendena'o toomooch booyon gaddii toomooch bi beemo archaham. Ebi ajendena'o 500 naayina'on yechit shimittee guuphina'ona booyo giibe daniham. Komishiinee shuunee yaawee hinnomoona 500 naayina'on yechit ikke guupho ikke ajendee toomooch booyee toomooch daniham. Ebichi hinnoona gibenoona diggittinee mooshina'o toomooch booyee beeyaagit guttee guuphina'o hanaach kiceet booyee shalligena'o toomooch mashaamoona qanniit injee qullee toomooch dukketina'o toon komishiino bi kichit qihocha biriitem. Echet barbaree ajendena'o toomooch booyechina'o dabbeemee decina'o daggoocho shaahee noommoona boono gaddeem ajendena'o toomooch googee shalligoon yeshoona injee qullee toomooch dukkoona mashaamiyemna'one getaa quyee beeto tunoon Addis Media Network kichit qiho bekkiihem. Tophiyee gurmaashena'o boono showee kiinoon andiree pennoona kooree toomooch daneheete getoona gujjee ministeereno Dokter Abiy Ahmed architoonem. Gujjee ministeereno Dokter Abiy Ahmed Tophiyee gurmaashena'oye barii ciino hakkeyaache getoona gurmaashena'o showee umooch ubbee kaattoona dicooch boono heeno oogeto tunoono gettitoonem. Gujjee ministeereno haagatee xiqqee gurmaashena'ochi decoona bo tunoona bo ibaariyee hee'ocha bo beshit wochoona Tophiyooch danee beet maccee kuxina'ochi haddoon beqimoona woddee haddoon yechitina'o gurmaashena'o tunoon gettichi. Emmallo no showee ubbee kaattoona bi diggittinoon quyoona bi umee kaattena'o afaaf kooch mallo halleemo tunoono shalligichitoona. Ebich gurmaashena'o showee kiinoon andiree pennoona kooree toomooch daneheete getoono miixetoona. Meddemer taato gurmaashena'ochi ubbee kaattoona gaachittinoon xiishoona gurmaashena'ochi ubbee kaattee yaabittinee mooshana'o toomooch bariit koonjoon imoona shuunee toomooch bi beemoono gettoone getoona qihoon kichito Tophiyee Broadcasting Corporate-one. And shaqqii haaneno beshemmoona komishiinee degaa dabbo paartichi xephee iiqoona shuunee gawaatoon kuphii bi beemo getteetem. Worafee Bilxiginnee paarti inspekshinoona shuuriyee komishiinee gattee kooree kexo worafee xiqqee ariyee shaddoon Kaf guudo Gimbi dubbiyoocha geddite, daakkee shaqqoo beetem. Gimbi dubbiyee Bilxiginnee paarti gattee kooree kechulleno doono Axnaafu Geetaach boo ibbaatoona dubbiyo paarti kotit kaattoona inspekshin shuunena'o gaawe daachoon koberiyoona ubbee gattoona af kechit shaahaniyo bi tunoon gettitoonem. Kitaamte maccoon gaachecho tuniyo hakkiim gooye shuunena'o shuuniyoona bunee umiyooch bariit koonjee ichoon tijjit wulleno maccooni baariyoona umiyoona gallaamee qeejjee echena'on wocho yamoye damba bi gawaatiyoon biriitoonem. Doono Axnaaf daakkoona paartichi yaaphoon taatoona gaachoona mashaamim shuunee xaa'oon halloocha dubbiyo af kechit shuunena'on gawaati bi beemoono shalligichitoonem. Worafee Bilxiginnee paarti inspekshinoona shuuriyee komishiinee gattee kooree kechi hillee wulleno genne Tsiyoon Taayi bo beshit wochoona Gimbi dubbiyo paarti shuunena'ona bi koberi beet gaminee daachoona af kechito bi tunoon xapho tunoona worafee xiqqee ariyee shaddiyo gimooch hakkiyoono gettitoonem. Worafee komishiinee gattee kooree kechulleno doono Daniel Yaaz boo qoodoona shabaattinnee showee xiqqee kaaco toocooch shaggammooch komishiino meeti shuunena'on bi gawaatoon malletoona baree dubbena'o Gimbi dubbiyooch kobereet kuphee shaahaniyoon daamoona gawaato qaawiimmo tunoon tijjitoonem. Kafi guudee Bilxiginnee paarti gattee kooree kechi koocee gattee wulleno doono Gaawa Baamaci kuphee inspekshino kuphee paartich oogee heenecho tunoon getoona kobereet kuphee ga'ena'on dabbiyoona Tophiyen shaahaniyo tunet showee tuniyooch shuuno qaawiimmo tunoon shalligichitoonem. Worafee komishiinee komitee kicech genne Rahel Lewi boo qoodoona 2019 baajetee naatooch ubbee inspekshinee kooco bi qalli kooree kexoon mashaamiyoona gaawe daachoona shuunooch mashaamim xaa'oon hallo qaawiihe getoona kaattoon kotitoonem. Obocha Kaf guudee inspekshinoona shuuriyee komishiinee gattee kooree kexoona gawaatet shuunee ripoortoon kooree kechulleno doono Temesgen Gebre Giyorgis giddiitno tunemmoona Gimbi dubbiyooch Bilxiginnee paarti inspekshinoona shuuriyee kooree kexoona gawaatet shuunena'o qayo giteetem. Eb ariyee shaddiyee programooch worafo, guudoona dubbee komishiinee yaabechina'o, komitee kicechina'ona naayina'o qoodeteetem. Qachi miliyoonoye damba tunamee buchichena'o dubbiyooch danee beeta woddee xuggena'och bechiyemna'o tunoon Deechi dubbee qeejo architam. Dubbiyooch shaayee buchichee bechee kottee shafiro Bahina Shaappi xuggooch gawaatete. Haanoon qannayiti Mihiret Maammina. Dubbeen deqeejichino doono Wondu Addem eb gooroch bo gettitoommon dubbiyooch shaayee bechoon daakka maccoon gaachecho tuneemiinoona shoyechi ikkonomi dicooch gaaccen buchichena'och becho gawaatee beemoono malletitoonem. Ebino dubbiyooch shaayee umiyooch gochi qeechina'och digenee yechee shuuno gawaatiyoon gettis doono Wondu Addem buchichoon qannayooche kotti bechee xaa'oon qannayo hakkiyoono biriitoonem. Shaayee bechee shuuno ikkonomi gaacoye besheta barbaree mooyoona miixet shoyeno wochino yeyoon boono immemooch hakkiimo tunoono xiishitoonem. Kitaamete ayyeree hinnoona shoyee awuyoon xapho tunoona gawaatebee shaayee bechee shuunom dubbiyooch gochi qeechinooch beemi hinnoon shaddoye beshitam. Showech ikkonomin dicooch ooge gibeno kotet projekto tunoniye inde qejechino doono Wondu Addem gettitom. Daakkino bechet buchichenon taatona shimona gawe daachoch becho qaamo tunono digenitonem. Hagori buchiche beche yaremona qati miliyone dambe shaye buchicho beche mone itino tam dubbiye hille qejechinona goyo kitamite qoyona ibare shune kore kechuleno doono Wondimu Woldinem. Shaye umiye shuno kilasterona qoodona gochi qeechinoch gachitinon xiishoch shune betotinon tijis doono Wondimu Woldi dubbiyona udde xuggena'och baach 31 hektare dambe showon shaye bechoch umiyoch yamam oppe iyona buchiche qanne shuno gawatono biritonem. Ebiyo gorena'ona gochi qeechinoch budoch beche mone it doono Wondimu Woldi waammocho gatton gamichoch konjo ma shune beto tunono xiishitonem. Shaye becho genje gooroch bedda ooge gamiyon gijjo hakkimo tunet qoodoch boonoshina boono kechi ashenoch gamiye dicoch beshetam. Shaye becho genje gooroch bedda ooge gamiyon gijjo hakkimo tunet qoodoch boonoshina boono kechi ashenoch gamiye dicoye beshetam. Shune malle halloch ooge henecho tunon beche gooroch danet gochi qeechinona xugge beechino biritetem. Buchiche beche gooroch boonoch ichet qoppechinoch arede go boonoch shune niyon kuphito tunon biriyonam. Bechet buchichenon shimeyona gawe yeyono boono immemoch qaawun heeton geddemno boono tunono gettitetem. Eb kottet shaye buchiche beche programo dubbiyoche shaapena bahi xuggoch gawate beto tunemonam. Yebbina bobi malliyoch dabbiyona bechemina'o tunetam. Eb beche gooroch dechi dubbiye taaten decekkechino doono Asrat Adesin daakkam, ogoge shune yabechino, gochi qeechino, ebo mono gennuna gurmasheno dane buchiche beche shafron qodetetem. Showe xiqqe boyo Tophiye showashena'ochi elle qocoon kuphimone getona Bongi katamocha no yibbatit qoyte immachina'o gettetam. Qoyte immachina'o maccena'ochi gallame yiphena'on shijjeroch beshe qanna boyo henecho tuno birete. Hanon qannayito Taddese Wolde Sanbatna. Showe xiqqe boye komishino shimitte barbare teppena'o toommoch ihate beemo arche. Ebi ihate xooboch showechi ubbe kitamtoche barbare ibare gattena'oche kaachet 4000ye damba tunem macce kuxina'o ihatiyoch qoodebe danahetam. Eb mooshe toomoch no aadoch qoyton immit Bongi kateme beechna'o daggoche doono Aklilu Hayile Maariyamna genne Gize Worq Seefna boono shalligoona irteena'on gogoona yibbaatona biisho hakkebeeta gogoona boyyeeno qayo yichi showen wodde gatiyon qochite iteetam. Beshet natina'och wotta ebon boyyo ihaatiyo gogoona kote inochech irtoon biishoch boyye xoobo aallona, bi kitamit kitamitoona biichi irtoon biisho hakkebeetena, ihaatetena biisho hakkebeetena, biichi biichi geechi getenoche, showechi ikonomicho tuneba, poletike dicocho tunegata ooget kebo caanibe waayit hinneena'o beeteete. Illara shaahiyano ciino hakkemmo, semeene kitamitoch halleet koyon ciino hakke ebiyolla bi bekki beeto, gogoona ihaate getena, yibbaatoona biisho hakkebeetena, booye getena, beet irteena'on gogoona biisho hakkebeetena, biishoch ihaatiyeena'o mallo aallo tunona, ebon moyno hallebe waate moyno beeto tuno bekke ikonomi dicocho tunegaata ebon moyno ooget kebo boono deebeto tunoniye ta diggeneto. Dakkono eb irto biichemmone geta gibene beeti showe xiqqe boye komishino kociyona beshet wodde natina'och desh bedda kindona shallige qodiyoy besheta andi goroch kice injon geddi beto tunon malletona tiibeti shalligena'ona goge mashaamoch shago qaimmo tunono shalligichitetam. Kice injo la Tophiyech gubbi biich beyem kaatton gamnona bekkiibet injone bet moyo ta waana bete. Ebinolla birimmona goge shalligon woye goge mashamon tookki yechiina ikke showee dicoch goge shalligo ooge mooyone. Taacho besh taacho besh iibet mooyo koninonna wodiyanone. Asho illa Tophiye arche momon wodde barbare ashena'o woye barbare shishena'o beet shoo tuno arche. Ebich, ebi shishena'o ta ikke shahe shalligo beete ideo hakkiyache. Barbare bulliyonna bi kotkotona barbare shalligo biich beeto tuno arche. Eb shalligon ikkochi daamoche nonna tunne gaata, woy ikke shiishochi shalligo taacho besho iyesho hakkiyache. Bulli ashonna kotei goge shalligo yechi mashami amone no irto, abichi resh biishon, dabbi mochocha abichi hambona ibeton gogoona mashami hamochena andi beet kote beet injo ooge imirkimo woye ooge no showech dico bekkim kaattone. And no diccet daqqo woye no showe beet daqqochena nooch qaawiimmo injiyone. Nooch qaawiimmo goge shalligoon gogoona biishone. Irteena'on gogoona biishone. Inji taacho beshayi beet shalligo koninonna kichaano tunon. No bullena shiichi and hin injo nooch baach tuniya noommon no shiijjeroch gaacim injo tunon. Boon shokoti beet hinno beete. Boon inje waa beet asheena'o tune gaata boono yechi waat shalligoon dech bedda hana beet maccoch gogoona woye goge shalligoon yechi waa ina. Boono kotit goge shallige toommoch wotta daqqi daqqona beet asho gogoona yibbaatoona goge shalligoon boono yechemmomoch tuniyo ooge gaacon immemmone, no shoocho gamin dico deewemmone beet digeno tawana beet. Bare qoyte immechina'o daggoche doono Yohannis Yeshina doono Abiyot Kaametina Tophiye bi shigoona ikke bi maac wodde shoodde shishe yeshena'on yecheti tuno ibesheta. Afrikechi shaahane showe tunon birichi ebi bi gaawe shigoon kuphi dabbiyoch boyyo gaawe mallon hallimmone itetam. Itophiye geto ikke ashiyana, ikke showyana, bi daggoch barbare gibenechina'o, barbare yaro yeshet ashena'o beetana, Itophiye gin ikkene. Tunebaani bi ikkittino, ikkittino tune beeta, taacho besh agetona barbariqqi beeton andin gooroch, ikkotte bone, yeshereti bone, no showen dici bone, no ikkonone i giddi beet asheena'on oogiya galleto. Gubbicho boommo bi qaxxaleemmone ta qaawa beeto. Barbare ibeemo gaawiyaache, ashich giido shiishe meetone, aacoch giido amihe woomone, getteemmo woomone, no ikkittino kuppe bi hammemmoch yeeri no qollo, shunno, taato biyechiti yeshon kuppere bi dabbeemmoch ta shalligoone. Ciirocheno iinjona kotem kaattena'ona maacena'on showoch kindiyona daacho kobireemmoch bono qoodon kechemna'o tunono biritetam. Shaayyochena Addis Abebi katemon tookki kechi beeti ikkikke mooyina'o and ibere maacoon daneemmone be gabo ta waana beeti. Aroch atibe shalligena'o, arocha gi beeti caanena'o beeti de beeti no ciinna beeti koote miidiyocho no ciinna beeti mooyina'o, kooto tune be be getona, tikikkilenya tate wocho, tate yibbaato, tate maaco besheresh, nooch gaacooni yaachi Itophiyech imeemmone beeti mooyon yaabeena. Minalbaat ebare hinare booye xooboch beet asheena'o maaci ketena, taato kichemi sheeroch kemiyocho tuneba, maco bi kemiyemmoch gurmaasho ta tunoona tookkiresh, tawo ta shunbe doon yeshi ta hammem kaatto beete, gurmaasho tuneba, maco tuneba, ebi kindi beeti mooyo, Itophiyan gaacemmone i beeti kaatton yeshiresh, no biyona aafecho bi tuneemmoch, maco bi gaachemmoch, yich tiibe echeti gallame qeejje irto, yich tiibe echeti uumiye shalligo, uumiye irto, yaaphe qoodiyon tookki ye tiibeeti, yaaphe qoodiyon beteley habt kififfil lay no waammona beeti wodde irtena'o and hinare, ihaate xoobo yem gub gaawe tate daqqoona ubbe woraafoch kindiresh gogge dicon deeweemmone beeti shalligoo ta waana beeti qoodooch, ebich no biyona kisha yesheresh, kishona kishona tookki yesheresh, giico godiresh, bi shoyetoommoch kindiresh, aafo bi deeweemmo shuunono qaayebe shalligooni tiijjo qaawa aane galleto. Bare gonde shallige shappo taach be gatamen gonde shallige shappon qayire shoche mikikkir komishinona tuneba damba yibbaate bet moodesh kindimmona tookki qi echi walli wonnechommo taacho besha, taacho besha ta gette mooyo amona daniyaache. Gallame daagge shuunon daachecho tunoch koce shuuno qaawe beto tuno gettete. Kaf guudoch yoochi gallame daagge gaace teknike komito yoochi gallame daagge shuuno bih beeti daqqon qoppo geddito tuno gettete. Guude Bilxiginne Parti gatte koore kexoche daanet hanon Beteliyeem Emir giddemne. Xoobon yaabit Kaf guude Bilxiginne Parti gatte koore kechi poletikoona macce dane gatte ulleno doono Taakkele Taammiri yeshe shuunon kuphiyona gallame daagge gaace shuunon yaameetoomona daachecho bi tuneemmoch shuuno qaawihe itonem. Ubbe koonje kaattena'ona andi beddaha gawaateet shuunena'oche kuppe ga'oon gamichoona ikkikke shappoona qoppeet gawaatena'o toommoch barit koonjoyimoona yaameena'oon toociyo qaawihe itonem. Guudooch andi beddaha 2018/19 baajete natti yooye gallaame daagge gaace shuurarikke gawaato moceree dukke buchiche becho iqqaallena'och kechi gofiyona andiri'o dame buusho yoochi doye kuphiyo tirafiike diggittino kitaamite xalliyona quyo katemona magge xugge xephe umiye andiriyon daakka barbare gawaatena'o riippoortona giddeta yaate ugiitem. Xoobon qoodeetna'o boono qoodona gawaate toommoch danebeet shuunena'o beemon biriichi ahona tiitna'on tacho qaawihe itetem. Ubbe gattona gallaame daachech gawaaton koberiyoch yeshe shuunon kuphiyo qaawihe itetem. Yooye gallaame daagge gawaaton toociyoch teknike komitena'o ikkoch shuunona gorena'ona yaameet gallaame daagge yaameena'oche gawaatiyaani shuunena'on bariyona eche shuunena'on dabbimoch iqqaalli macce kuxina'on gaaccim hinnona shuunoyich kaatto kutetem. Kamicho ejjoona meechi ye ittinon daakke qanna bi heeno oogeto tuno gettete. Ikke hechi kamiche beche shafiro bexxe dubbiyoch yawure xuggocha gawaateto tuno gettete. Dubbe taate daane mooshe koore kexoche daanet hanon Amanuel Kinf giddemon. Dubbiyen deqqejechino doono Daagimawi Maammi gatitommon, kamisho woye gijje bixe uumiyo ejjoona meechi ye ittinon daakke hinnam, ooge heenecho bi tunona shuuno kuppe dabbiyemmocho shalligichitonem. No dubbiye daqqoona miinji bixoona meeti gochi qeechina'o gaawe daqqoch danebetina'o tunon malletetin deqqejechino. Beshitoye gaawe daachon koberiyoch kamishe uumiyo shuunon qaawet gommona gawaato qaawimmo tunonu malletetonem. Dubbiye Bilxiginne Parti gatte koore kechi ulleno doono Taagay Addeelli booqo doonam kamishe uumiyo no parti inishetiive qeppo tunet Leemat Tirufaaton kuphiyoch heenecho bi tunonu gettitonem. Dubbiye goyo kitaamite quyona ibaari shuune koore kechi ulleno doono Abdusmaani dubbiyoch gawaate bet ikke kaalli kamishe bechona 98.5 hektaare showo qeriyemmo tunon malletetonem. Ebi shuunoch hechem ceene gijje bixe yareena'o qannon malletet Abdusmaani ubba kicoona 163 hektaare showon qeroch konjitenam shuune beeto bi tunono biritonem. Kottiye shafirochena dubbiyen deqqejech doono Daagimawi Maammi daakkana dubbiyende taate cekkechina'ona Bilxiginne Parti gatte koore kechi wulleno doono Taagay Addeelli dubbiye goyo kitaamite qoyona ibaare shuune uumiye koore kechi wulleno doono Abdu Usmaani ebommono bare bare shuune shaaddechina'ona qoppechina'o danetete. Tophiye showe boyyo Afrike showena'och beddaha gallaame shaahaniyo tunon boyyechina'o gettete. Showe maacina maachi showoch beet Tophiye shijerena'on keriyem 4000 macce kerena'o 8 ajendena'o toommoch goge mashaamon yeshoch boyye toommoch danehete. Tophiye haane gaacoche daanet hanon Taamiraat Hayil giddemune. Shawee maacina maachi beet Tophiye shawaashina'on kerim 4000 macce kerena'o 8 inde ajendena'o toommoch goge mashaamon halloch boyye toommoch danehete. Boyye xoobooch tiibeet shalligena'o shawee diggittino dimokiraasina ikkittinon kuphiyoch ooge heenechina'o tunon boyyechina'o gettiteete. Boyyechina'o daggooche gurmaasho Daani'el Sisay shawe tookki boyyo and beddaha gaawe hinnona dabbe toommoch bibemona goge mashaamon halloch ooge gibeno bitunon biriite. Irteena'on boyyona biisho hakkemmo tunon gibenoona boono shalligoon kaamona boono qoodibe xoobo tunon biriite. Doono Fereha Wodes boqoodona giitoommoch beet shawe tookki boyyo ubbin qoodiitona shawechi irtoon biishoch gamini malloon qechimmo tunon gettitone. Ubbe Tophiye shawaashina'o boyyona boono irtoon biishoch ikkoch boono kiceet kiinech xoobo tunetoch gallaame daacho daneemmone geta gibene toommoch bibeemono malletetone. Eb ubbin qoodiit boyye hinno bare Afrikke shawena'ocho boono shich shaggit irtoon diggittinona boono biichemmoch kelloon qechimmona shaahaaniyo tunemmone itone. Xooboocha danet gaaccim shalligena'ona giyeet goge mashaamena'o waammoch diggittinona ikkittinon kuphiyoch ooge heenoon kaachemmina'o tunoono gettitone. Wodde kirkichena'on beshoona boono shuunon gawaati beet dojjechina'ona doye qoppechina'ochi iiqoon uumiyo hakkim teknolojina'on shuunoch gijjo shuune beto tuno gettete. Doye ministeero Yuneske Japaane taato tokki ibaariyona doye qoppechina'och iiqoon uumiyoch gaaccim qiicena'on moosho beqqim kuxina'ona tokki imaadito tuno gettete. Doye ministeere heoche daanet hanon Amanuel Kinf giddemune. Ebi gooroch ubbe doye gattona dojjechina'ona doye yaabe uumiye shuune shaaddechin tunet genne Assegid Mirreesi beshit wochona irto beechi shuuno shuune beeti dojjechina'ona doye qoppechina'on qoppe iiqe uumiyoch gaccimmi ICT teknoloji projekton shuunoch gijjoch shuune beeto tunon gettitone. Projekte gaachechina'o shaasha ucho tunem dojjechina'och doye kollejjona dojjechina'ochi doyon konjii shuune beetina'o uche taate yuniversitina'o tunono malletetone. Projekto Tophiye taato ubbe gattena'ona showen andre tuniyona doyona harichiye shafiron kuphiyona maaco kuxxi shuune beetina'och dego gechemo tuno gettete. Genne Assegidi yeshiyoono icheti ICT teknoloji qiicena'o gabet shuunoch boono hechemmoch beqqimmi worafena'ona yuniversitina'o boono wullittinon tatona boono kechemmochon echetone. Miss Sasuki projekto qamini gooroch shuune heoch bi shago Japan Itophiye doye xurittinoch bi geddabet qiiccona teknolojina degiyoch bi geddabet qiiccoyicho bi deggemo tunon gettitone. Yuneske aageteti qe Afrike iqe umiye gore dayrektere kereno tunet Mister Saliu wotta e projektena'ona dane teknoloji doye tarichiye imoye barittinona mashamitona hallemmi irtena'och wocho immimo tunono gettitone. Mistereno yeshiyoono gorena'o teknolojin tatona gaacho boono hakkemmoch beqqimmi dojje kollejjena'ona yuniversitina'ochen kechiti teknikale qoppechina'o ebiye af shuune bekkiyona shuunona dege tarichiyo icheto bi tuno malletete. Tophiye showe boyye xoobo goge mashamon kuphiyona ubbe kaattona uumo hakkim showen kociyoch ooget mallo halleemmo tuno gettete. Showe boyye xoobo guddi 8 2018 maare natoche kotti agete tiqqe konvenshine daggiyocha dabbe toommoch bi beemo arche sheqqo Abiy Biranchun. Tophiye maccon karim 4000 macce karachina'o 8 inde showe tokki ajande toommoch gimanittinon halloch qoodach boyyo gibe danahe. Macce shalligon kociyona barbare macce kuxina'o gabnona danet boyyo macce shalligon kociyona showech diggittinoona tokki beemona ibariyon kuphiyoch gibetone. Qoyto immit boyechina'o boono gettitommon boyyo barittinon injona biishoch gabini mallon qachitone. Tophiye Isliminne mooshe kice mikkire kechi piresidente koore kechi wulleno Ustaz Abubakar Ahmedi boyyo kiinech shafirone itone. Boyyo Tophiye beshet gooroch mashamo shakkiyani mooshe toommoch boyyona goge shalligo womoch hakkimi shafirone itone. Boyyo barbare shalligona beemi hinnoche waat maccon arichiye mallon gamichite itone. Bare boyech Meeri Desta boqodona boyyo boyechina'o shalligon kephaalon getoch hakkimo tunon birichi shallige barittino bibetanonna mashamen mooshe toommoch boyyitone itone. Boyyo bi ikkittino kupheti ummet showen no beshiyemmone itone. Boyyo ajende macoche tiji andi bi beetoch bedda ubbe macce kuton qoodito bitunon boyye qoodechino doono Abraham Hayli gettitone. Ogeetina'ona shuchet Kafi Televizhine dabbichina'ot hanach Kafi Televizhinoche qannita nottosh dabbi be yagitna'ona shayet hanon giddiya bettoshna tokka yago geddetota. Antanaf qartanecheno Ade Qanna yenona tokki gallame yago.